بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، يعني أؤلف كتابي. Dengan nama Allah, ya Rahman, ya Rahim. أؤلف كتابي, mengaranglah oleh aku akan kitab aku ni. Deh. Alhamdulillah, puji-puji bagi Allah. Takdok nok kecek banyak. Anu, makna bahasa banyak dah. Alhamdulillah, puji-puji bagi Allah. Allah mana? Nah, bahas makna bismillah ni banyak dah. Alhamdulillah pun banyak dah. بسم الله الرحمن الرحيم، يعني أي أؤلف كتابي. Alhamdulillah, puji-puji bagi Allah. Allah mana? Nah, nok nyata Allah ni, nok nyata Allah ni, wi nyata, Allah mana Allah ni? Makna tu wi ada teraso ni, wi ada menghormati, ada satu benda panggil المرء مع من أحب. Maka ada ulama-ulama wi kita saye deh. Nah, nabi-nabi wi kita saye. Allah wi kita saye gak. Atu nok wi tane dale hati kita. Sehingga kita kecek kelebihe ulama, kalau kita tak cayo sangat. Nah, napa dah? Wi pehe kelebihe ulama, kita tak cuco kepada ulama, tak sako jahat kepada ulama. Dan kita tu sebut banyak, sebut cerita Nabi, supaya abang Nabi, kelebihe Nabi tu, makna tu bila kita sebut cerita Nabi tu, makna kita kasih kepada Nabi. Yang kedua, kita sebutkan kebaikan Allah Taala, supaya Allah Taala kita kasih lebih daripada segala-gala. Tak sempurna iman kalau tak kasih Allah dan Rasul lebih daripada segala-gala. Daripada semua. Nah, kasih Allah dan Rasul lebih daripada mok lagi. Nok wak lah, nok wak. Hok tu jadi, wi ada dale hati kita ni. Tu dia. Alhamdulillah, puji-puji bagi Allah. Allah mana? الذي قصرت. Makna قصرت ni, makna gabuk قصرت. قصرت dale atas أي عجزت ونقصت. Makna ia lemoh dan نقصت makna kure. عبارة العلماء، عبارة البلغاء. Makna cakapan-cakapan bulagha, ataupun tuturan-tuturan bulagha. عن الإحاطة بمعاني آياته. Makna tu lemoh dan kurang, kira-kira tak sapa nok pehe daripada meliputi dengan makno-makno ayat-ayatnyo, ayat bagi الذي. Ayat-ayat ni makno Qure lah. Makna tu lafaz-lafaz Qure lah. Mako ulamo, walaupun ulamo balaghoh, ulamo yang pana tutur lah, mereka itu yang pana tutur, yang fasih tuture, yang kito tu, yang reti oghe panggil yo sebenarnya. Supo darasa, makno yo kaji hal bite. Ha, deh. Nok kaji hal bite tu. Nok bi kaji hal bite ni. Mako ulamo bite nok kaji tu tak lubek, tak habih. Ha, gitu ke gitu. Mako bulagha ni, ulamo kecepe. Nok kaji kecepe Tuhe tu, ayat-ayat Qure tu. Gena-gena pun lemoh, walaupun nok tak leh meliputi. Ha, Qure ni. Nya Qure jah. Mai gak Qure jah. Ngaji pa weh anak dia mau Qure jah. Qure tu sebab orang panggil mukjizat yang ada sekarang Qure. Adapun mukjizat hok dulu-dulu ya hile. Nabi hile, semuo tu hile, nampak. Namo-namo wak sekali hile, wak sekali hile. Nampak tak? Tapi abang Qure hok mukjizat ni Qure. Qure mukjizat. Makna sesuatu yang turun daripada Allah Taala, المنزل oghe panggil. Maka ulama-ulama yang mahir, yang fasih di segi cakape pun, nok kaji kan akan makno-makno Qure tu, oghe panggil lemoh dan kure, tak habih. Maknanya tak meliputi, ya panggil. قصرت عبارة العلماء عن الإحاطة بمعاني آياته. الذي وعجزت ألسن الفصحاء، وعجزت ataf pada قصرت. وعجزت dan lemoh. Lemoh makna أي ضعف lah oleh lidah-lidah fusaha. Oghe fasih tuture ni, oghe fasih tuture. Pah tu lemoh lagi dan kita tak dok eh lagi. Tengok lagi. An bayani bada'i masnu'atih, daripado nok menyatoke keindahe, makno tu makhluk lagi, masnu'atih ni. Makhluknyo, makhluk makno bendo ye dibuaknyo, allazi tu. Ha, doh gitu. Makno tu oghe paseh tu, oghe kecek tu paseh tu, nok menyatoke keindahe makhluk Allah Ta'ala pun lemoh lagi. Nampok dok? Atau Quran tu, panggil satu mas, kito ado ye terbik daripado Allah Ta'ala jugok gitu. Mako bang masnu'at ni dale tu makno makhlukat. Keindahe makhluk ni. Nah, dale tu anil ilmu san itu, duo tu anil ityani bi kalamin fasihin mu'ribin an zalika, daripado mendate denge kale ye paseh. Jadi yo. Wassalatu wassalamu, dan bermulo selawak dan sale ni ala man. Nah tu, satu ayak Quran, ye keduo makhluk Tuhe. Ha, jadi. Wassalatu wassalamu, dan bermulo selawak dan sale tu, ala, makno mintok tughun keduo-duo tu ala man, di atah mereko. Di atah mereko, yakni di atah Nabi lah. Malaka tarafayil balaghati, yo miliklah io man ake duo tepi balaghoh. Ake duo tepi balaghoh. Duo hujung ataupun duo tepi balaghoh. Gapo duo tepi tu? Itnaban. Itnab ni panje kale. Nah, wa ijazan pendek, makno pendek kale. Nampok dok? Mako Nabi ni, yo kecek keno tempak, oghe panggil. Tempak panje, Nabi buleh panje. Nampok dok? Tempak pendek, Nabi buleh pendek. Kalu kito ado bab puji ni, bab puji tu, mako oghe panggil di situ tu, oghe panggil sepatuk teh keno panje. Mako Nabi panje buleh. Yo milik gak, makno tu bendo tu takdok luar daripado kekuasae kito. Mako kito buleh wak lah. Nampok dok? Ha, dio. Wa ijazan, makno kalu kecek atah maksud, yo keno pendek. Nah, kecek pun jadi pehe, sudohlah. Kecek lebar tu tok jadi jugok. Makno tu oghe kecek tok pandai. Kecek pandai ni, buke kecek panje, buke kecek pendek. Kecek keno tempak ni, jadi oghe kecek pandai. Mako Nabi ni, yo milik balaghoh, duo tepi balaghoh. Iaitu dio, Nabi nok kecek atah jale panje pun buleh. Tempak-tempak keno panje, Nabi keno panje. Tempak-tempak pendek, Nabi pendek. Ha, jadi yo. Wa ala alihi wa ashabihi. Atof pado ala man. Dan selawak dan sale mintok tughun jugok di atah keluargonyo, keluargo Nabi. Keluargo Nabi buleh jadi. Yo, keluargo Nabi pun banyok takrif. Ha, doh. Ado setengoh kato murad sini ni, iaitu kullu mu'minin walau asiyan. Makno tu, tiak-tiak oghe mukmin, walaupun oghe berdoso sekalipun. Pado bab puji, bab doa ni, bab gapo ni. Nah, satu bab lah, tok ingak lah. Yo ado duo bab lah ni. Iaitu tiak-tiak oghe, ahli ni iaitulah tiak-tiak mukmin, tiak-tiak oghe mukmin, walaupun ye derhako, masuk daripado ahli. Wa ashabihi, dan sahabaknyo, sahabak Nabi. Sahabak Nabi ni oghe ye panje jugok takrif dio, yo ado takrif belako. Nah, ahli pun ado takrif dio. Man tu di atah Nabi, makno Rasul akhir zame, ado takrif dio. Dan sahabaknyo, sahabak bagi Nabi. Sahabak Nabi, mereko ye biaso berhubung denge Nabi, doh dio. Ha, tapi kito kato ado ahlihi. Ahlihi. Wa ashabihi. Sahabak ni makno tu, sahabak-sahabak ni, gapo sahabak ni? Sahabak ni makno tu, kalu kito kiro mudoh-mudoh lah, kalu takrif ni bek nu deh. Makno oghe ye kito kato oghe ni sahabak Nabi ni, oghe ye kito kato ตอบสนอง. ตอบสนอง makno tu, makno tu Nabi, yo pehe hok Nabi nok deh. Nah, takdok apo. Kito letih takdok apo. Kito mati takdok apo, asa Nabi nok. Ha, nok betul. Nok kato buke kato, Nabi fikir Nabi. Ha, deh. Nampok dok? Oghe panggil oghe kerijo, oghe kerijo Nabi nok, สนอง. Makno takpo weh kito kerijo, takpo weh kito buak. Kito mati takpo. Itu sahabak Nabi. Ha, tu dio. Payoh gak nok jadi jiwo dio. Kasih kepado Nabi lebih-lebih pado diri dio. Ha, nok menyakiti Nabi tok leh, tok leh, tok leh. Ha, tok leh menyakiti. Mung kato lah aku nok rajo jadi rajo. Tok buleh kato. Ha, tu panggil kasih saye dio martabak tu. Wa ashabihi, dan sahabaknyo, sahabak bagi Nabi. Nah, tengok-tengok kalu kito wak simpule gitu lah, kito tengok. Kalu kito takrif, takrifnyo panje. Nah, sahabak keluargo Nabi dan sahabak Nabi. Sahabak oghe lah tu. Makno tu tangko dio ado. Ha, supo sai gapo ado. Yang saye gapo tu makna lebih pada tu lagi. Makna tu saye ni tak jam mati tak ide. Mung nak rucai, mung nak rucai. Tapi kadang mung rucai pakat lari buat deh. Tengok muka reti di hati. Tapi bila tahu dah, dia pakat lari. Nah, tapi sahabat Nabi dok. الفاتحين مجازا, مجازا jadi maf'ul. Yang membuka mereka itu akan jale. Yang membuka mereka itu akan jale. Dale مجازا mano, أي طريقا يسلكه من بعده من التابعين إلى يوم الدين. Yang membuko akan jale, mano ผู้บุกเบิก ke panggil. Sahabat-sahabat ni yang membuko mereka itu. Nah, buko dengan sebab apo? Buko akan jale, مجازا. Jale-jale kepada ore yang belake lah. Makna tu ore yang buak jale kepada ore yang belake. Nampak dak? Wak jale gapo? بهديهم إلى الحقيقة. Dengan menunjuklah oleh mereka itu, sahabat tu, إلى الحقيقة, kepada hak benar sebenar. Nampak dak? Oghe บุกเบิก, oghe wak jale kepada oghe-oghe yang belake. Tabi'in, sehinggo kepada mereko yang sapa kiamak. وبعد, وبعد, yakni وأما بعد. Dan adapun kemudian daripada itu, yakni بعد البسملة, sini ya ada jugo. Ya ada, ya kena sebut ano. Orang panggil sajak dia. Ya ada sajak dia. الحمد لله الذي قصرت عبارة العلماء عن الإحاطة بمعاني آياته. Ane, وعجزت ألسن الفصحاء عن بيان بدائع مصنوعاته. Ha, gitu. Sajak dia. Bawah ni ada, والصلاة والسلام على من سلك طرفي البلاغة إطنابا وإيجازا. Ha, sikat tu. Nah, pah tu dia berlaku ngan ni, وعلى آله وأصحابه الفاتحين بهديهم إلى الحقيقة مجازا. Ha, tu ya tok. Hak ni إيجازا, hak ni مجازا. Ni. Padahal tu, dale keteboh ni, ya ada sebut, ya kena sebut. Sebut kata براعة الاستهلال. Nah, براعة الاستهلال lah panggil. Makna ciri-ciri anak bule. Kita tengok teboh tu kita tahu dah kata isi nak kecek tu gapo. Kita tengok lagi. Nah. Nah, pada عبارة البلغاء, nak menyatokan balaghah, kita ada ma'ani, nak sebut kata kitab ma'ani. Nah, ya ada sebut dah. Nah, pah tu ألسن الفصحاء, ane baye, wa بدائع dan ilmu badi' gitu. Sebut ane. Nak kecek belako tu, ane. Kecek hak balaghah. Makna itnab ijaz nak sebut belako tu. Ha, إلى الحقيقة majaz nak kecek hak. Itnab majaz, nak kecek haqiqah majaz, ada belaka tu. Nak kecek ilmu, nak kecek tentang ke panggil isi-isi neh. Maka dia selik dah. Makna dia selik di dalam keteboh-keteboh dia ni. Keteboh gak sebut gapo? Benda-benda yang nak kecek lagi akan datang atas jalan panjang. Tapi sini dia selik-selik dah, oyak-oyak atas jalan sikit-sikit, panggil ciri-ciri anak bule. Nampak dah leh-leh, nampak dah. وبعد, yakni fa, وبعد, yakni وبعد, وبعد. Nah, وبعد deh. وبعد. Ada tak أما بعد pada apo ke? Wa tu ganti pada amma, asal dia أما بعد. Pah tu ganti, bue amma, ganti wa jadi وبعد. Dan kemudian daripada itu, yakni بعد البسملة والصلاة والسلام, habih. Nah, بعد البسملة والحمدلة والصلاة والسلام, فأقول, ini. Maka katolah oleh aku, هذا كتاب. Bermulo ini ni. Ini ni ya duo. Satu ما في الذهن. Bermakno tu kalu kitab tak dok wak lagi, wak teboh baru, maka kitab tak dok lagi. Maka tapi ada dalam hatiku ni. Sebab tu bang هذا rajik pada ما في الذهن. Barang yang ada pada hatiku. Adapun ما في هذا الكتاب, kalau kita taruh rajik tu ما في هذا الكتاب, bermakna tu kita wak kitab siap dah tulih-tulih, cuma teboh tak ada wak lagi. Maka kita wak teboh فهذا, makna ni, setamboh kita wak. Nah, makna tu kita rajik pada ما في هذا الكتاب. فهذا, maka bermula ini, atau ما في الذهن, atau ما في هذا الكتاب ni. كتاب, ialah satu kitab, في فنون البلاغة الثلاثة, yakni pada menyatokan ilmu-ilmu balaghah yang tigo. Nah, biasonyo, gholibnyo ilmu mana tersebut kato balaghah, balaghah yang tigo ni lah. Jadi ya. Nah. Tapi balaghah ni bukan tersimpe di atas tiga. Tapi hak biasonyo, bila tersebut balaghah, ya termakai kepada tiga. Mano terbagi pado tigo? Bawoh dio ado tu. Satu ore panggil ilmu apo? Ilmul ma'ani, ilmu bayan, ilmu badi'. Tigo tu. Lepah tu nok kecek ni atah jale mudoh wak mate-mate ni. Mano tak nok kecek hok usul-usul, nok kecek hok masalah kaedoh-kaedoh, nok kecek masalah ummahat. Nah, buke nok kecek banyok gitu dok. Mano utuk ore hok panggil pekat rendoh ni. Nah, pekat rendoh. Cumo nok kecek-kecek atah jale pendek-pendek, atah jale usul masalah gitu yo. Buke nok jale pendek dok. Nah, keno utuk melanggar ore darjah rendoh. Fununil balaghatis salasati, barang sahlul manali, lagi mudoh diambik akan maksud dio. Jadi mudoh ambik maksud dio. Mano tak mudoh, ha? Kito denga mudoh. Kito ambik ni, kito nok ambik ni. Kito deh, di sini kito nok ambik gapo, nok malah nok jadi mudoh dio. Yo keno kade-kade kecek panje kito keno pendek dio. Hok ni yo mudoh lu doh. Buke kato kito keno mempermudoh doh. Nah, baloh mano kito nok wak mudoh ni. Kito nok wak serup baloh mano. Ni yo wak hok serup doh. Hok pendek doh. Sahlul manali, mudoh diambik akan maksud dio. Pado manali ni mencapai lah. Maksud mencapai ni ambik maksud ni. Qaribul ma'khazi, lagi pulok hape, yo meh tu lah ye. Ma'khazi mano ambik. Ni, mano hape, mano tak hape ambik, jadi hape ambik maksud dio. Ni, hape ambik maksudnyo ni, hape pehe lah. Qaribul ma'khazi, mano hape ambik, mano pehe akan maksud daripado ilmu ni. Lagi pulo bari'un min wasmatit tatwili. Lagi pulo dio ni, kitab ni, bari'un, lepah daripado keaiban. Daripado keaiban ialah tatwil, memperpanje. Panje mano? Panje atah jale keno tepat tu tak apo. Yo buke cedero, yo buke keaibe. Wasmah. Tapi wasmah cedero, panje jadi cedero ni al-mumilli, gitu. Yang menjemukan. Alah, kecek nok masuk maksud dekat lo, kecek panje. Napok dok? Ha, doh. Bari'un min wasmatit tatwilil mumilli. Keadaan lepah daripado keaiban. Apo keaiban? Keaiban memanje. Mano manje tu buke cedero sangat. Tapi ore panggil manje telajok sapa mumilli, sapa menjemukan. Ore panggil mempuaskan, menjemukan. Ha, hok tu ore panggil. Tu panggil saloh satu tatwil, kito termasuk dale tatwil ni. Kito kato itnab ni, masalah itnab. Itnab tu, kalu kito kiro, yo satu bahagie daripado balaghah jugo, tapi keno tepat. Panje tak apo. Tapi panje tu buke sapa menjemukan akan ore tu dok. Wa aibi, wa aibi ni ataf pado wasmati, dan lepah daripado aibil ikhtisar, daripado keaibe. Nah, hok tadi kito kato cacat teh lah. Hok ni keaibe, hok tadi kato keaibe. Hok ni daripado kekurange, aib. Apo namo aib tu? Idafah lil bayan lah, ikhtisari. Ikhtisar mano, al-mukhilli. Mano pendek cakap tu sehinggo mencederokan akan makno maksud dio. Jadi, pandok sehinggo pening ko. Tu dio. Pandok telajok sehinggo pening. Panje telajok sapa jemu. Allah. Napok dok? Tapi ore panggil panje pandok ni, nok jemu ni, yo buke panje tu mo jemu belako kito kiro. Tapi nok mano yo nok hok bijok ni baloh mano ni. Yo kalu kito baco kepado kitab mudoh aluh ni, napok dok? Panje tu tak jadi mo jemu. Nah, kito suroh panje, suroh banyok tu. Kade-kade berhajat agok deh. Nah, tapi hok ni di atah kepado dio ore menyapa lah. Kalu lah kito tahu ore hok kelah atah tu. Nasbah pado kitab bawoh tu, yo tak berhajat kepado suroh panje. Jadi payoh jugo. Yo tengok muko, yo keno kalu kito baco kitab, yo keno tengok muko ore jugo. Tengok muko dekat lah, napo yo kelua nok gi ke mano? Deh. Tapi sini yo kato nok kecek ni, kecek dio ni lah. Deh. Mano dok nok lepah daripado, yo ado kelah-kelah, kitab ni yo ado kelah. Patut ore dale kelah tu deh. Yo sepatut teh denge kelah tu. Patut ore panggil dale nasbah kepado ore dale kelah tu. Patut ponok tak ado kelah. Tak ado kelah wak po? Ore ngaji 3 tahun, yo ado kelah ni, yo pade nge kitab ni, ye. Nok ore hok ngaji 5 tahun, yo pade nge kitab ni. Ha, tu. Cumonyo, kelah yo ado tapi maknawi. Adopun bisin berkelah-kelah tu, yo ado kelah-kelah bisin hissi. Yo buke tak ado kelah. Ha, ni, demo ni keno ngaji kitab ni. Demo ni tak pandai ngaji kitab ni. Ya ada kelah-kelah dia. Tapi pondok ya tak ada kelah biasa isi dia. Sebab tu ore panggil ada kelah-kelah jugo. Demo ni kelah lain. Sebab tu orang ngaji pondok. Lalu tak dengar live Facebook. Ya berjalan. Pah tengok lah, ya buat ya lah. Tengok lah, tengok kitab lah. Ya tengok. Akhir-akhir muka dia buat apa tu. Tengok pah, Allah, Masya Allah, alhamdulillah dah. Tengok. Tu dia. Tengok air, tengok air kita lah. Tengok lagi. Tengok guru ya. Buat tengok okey sekali, tengok fathah. Tengok bah, tengok fathah, lemok-lemok lalu dah. Guru ya suka ya buat gitu. Nampak ya ada kelah-kelah. Sebab tu dalam tu, ya mana tu, kalau pegi kitab tu, dah buat ngaji kitab tu, ya ada kelah tu lah. Gitu. Ya ada juga mubtadi, mutawassit. Nah, muntahi ada juga. Ada. Lemai. Tak ingat. Jangan pondok eh. Kita tengok dia. Salakna fi ta'lifihi asal at-tartibi. Jadi sebab kitab balaghah ni ya tiga buah. Nah, tiga buah, Husnus Siyaghah, pah tu Sawi Dardir, pah tu sekali Jauhar Maknun. Tu. Pah kita tengok Sawi Dardir dia baca doh. Gitu, tapi Husnus Siyaghah ni kita cari juga. Nah, cari hok sing. Tapi tak ada. Tak apalah, kita baca Husnus Siyaghah dulu. Kalau ada mampu naik kepada Jauhar Maknun. Musik seperti ya. Allah, Allah, musik seperti je. Dah, nak baca kitab tu, nak baca kitab ni. Ya. Tak ke? Tupe-tupe gitulah, tupe-tupe. Nah, tupe-tupe kito nak tak bayar. Kito nak baca kitab. Tupe, oi, tupe sore. Apo dah? Demo dok baca dah, tupe sore. Nah, kito tupe. Tupe ngaji sore. Ado bayar, demo dok baca dah, kadang-kadang tempat-tempat demo. Kito gi mito demo mengaji, apo? Hai, nak ngaji ke mano? Ado kito ado apo? Nak tupe demo eh. Nah, gitu. Demo dok ngajar-ngajar tu. Ado bayar eh. Deh. Supo demo dok ponok-ponok deh. Ado setengoh. Yo, gitu. Ado satu ore tu deh, yo pakai โทรศัพท์. 4-5 butir. Gitu. Pah tu yo tok sini, setem tok deh nu. Mubakar โทรศัพท์, tapi aku mubakar. Pah tu โทรศัพท์ tu, kito bedah memori ke apo? Kito deh. Mano tu takak kito deh. Taka bono tu, taka bono ni sebuah ruak dia. Pada nak ba katro sabu no haba. Nah, ลงทุน deh. Mano tu modal ni, 4-5 butir. Cari harga muroh-muroh. 4-5 butir, sutir 2,000. Lima butir dah 10,000 dah. Nampak? Tapi tak apo, untuk ilmu deh. Untuk ilmu, untuk nasib kita. Kena pakai maso, kena tupe. Jadi ore hok kace deh. Sebab kita baco ni pun, buke seni gitu. Buke kata-kata demo nak, kalau saloh silap ko anu, kita tak sedar ko, tak ko apo. Jangan kito mongoh lah. Kito nak boleh ni pun eh. Nampak tak? Daroh, ore panggil daroh tubik ko mulut, ko hidung, ko telinga. Nah, sebab kito nak boleh baco ni pun. Hai. Tak syukur pun jangan. Ha, dah. Tapi biso ya tak payah duduk rumoh boleh biso. Nah, duduk rumoh boleh biso. Kito royak demo, yo ambik caro. Caro hok kito buat, caro gapo, untuk nok baco. Demo pandai, demo buleh wak caro-caro belako tu. Nah. Kalu tokseh dengar kito lah. Kalu takdok, malah nok itu dengar gapo, takdok gapo jugok. Tapi nok royak kato, kito ni pun weh, ha gitu, buke ore pandai. Pah tu panggil, pah tu tok buleh baco. Tupe ore gitu. Tupe ore. Tupe ore pandai. Salakna fi ta'lifihi. Salakna fi ta'lifihi. Bab tu tokleh kecek besar. Kecek besar kan. Salakna fi ta'lifihi. Deh. Menjalanilah oleh kami, fi ta'lifihi, pada mengarangkan akan dia, akan hazal kitab ni. Makno menjalani ashalat tartibi, akan semudah mentertib, yakni tertib mudoh sekali. Nah, ature kalam tu, makno wi mudoh sekali. Ngai สุด. Wa awdahal asalibi, dan setere-tere asalib. Asalib ni makno jale ni jugok, jale ni takbir, makno cakape jugok. Tertib mudoh, kecakape pun mudoh. Makno kecakape ni kade ado banyok kecakape. Kecakape sindir, kecakape soreh, kecakape nok wi mudoh pehe, kecakape nok wi jadi payoh pehe, kecakape demo wi demo mikir, banyok pekaro gok. Wa awdahal asalibi, tapi denge dale kitab ni, semudoh-mudoh tertib. Tertib hok paling mudoh sekali. Dan ature kecakape pun, hok terlebih tere sekali. Cari kalimah hok mudoh tere ni, yang tok keno pikir banyok. Wa jama'na fihi khulasata qawaidil balaghati. Dan menghimpunlah oleh kami. Himpun yo kato tu weh. Fihi, di dalenyo, dale hazal kitab ni, khulasata qawaidil balaghati. Akan khulasah. Khulasah ni apo panggil? Khulasah, khulasah ni apo panggil? Panggil pati-pati, biaso itulah. Ha, khulasah kalu simpule, hok สรุป, hok khulasah doh. Makno kalu kecek panje tu panje. Ni kecek khulasah, makno kalu ni hok pendek sekali. Wak khulasah hok simpule, hok สรุป mari doh. Nok sebut khulasah daripado qawaidil balaghah, daripado kaedah-kaedah daripado ilmu balaghah. Wa ummahati masailiha, ataf pado mano? Ataf pado qawaidi, dok khulasah. Panggil ummahat ni makno tu kaedah jugok. Umm, mok. Nah, ore panggil kaedah, yo sebut pado ibu. Makno ibu ni tok dapat tidok lah. Ore panggil bendo tok dapat tidok ni. Ataf kepado khulasah yo kato. Oh, sini yo letok ataf khulasah. Ado demo letok ataf khulasah, ado demo letok daripado qawaid. Makno jamak ni ummahati, baco nasab ni, baco nasab ni. Nasab denge kasrah. Kalu ataf pado khulasah tu, menghimpunlah oleh kami padanyo akan ummahat takpo, ataf pado khulasah takpo. Kerano ibu-ibu ni, ibu-ibu ni hok yo, hok rukun doh ni, masalah ummahat ni. Ado setengoh tu ataf pado khulasah, ataf tafsir kepado khulasah tu. Ummahati masailiha, mok-mok bagi masalah. Yakni masalah-masalah mok ni. Masalah-masalah ilmu balaghah, tapi masalah hok mok ni. Masalah hok kito kato mok ni, bendo hok tok dapat tidok, masalah hok penting deh. Deh. Kaedah-kaedah yang diserupo nga mok. Masalah-masalah hok penting sepertimano mok doh. Ore putuh nga lain takpo, tapi putuh mok tidok buleh. Wa tarakna ma la tamassu ilaihi hajatut talamizi. Dan tinggallah oleh kami. Dan tinggal ni ataf pado jama'na nu. Jama'na ni ataf pado salakna, ha gitu. Ataf pado salakna nu. Salakna, pah tu jama'na, pah tu wa tarakna. Dan tinggallah oleh kami. Apo doh? Ma, akan barang. La tamassu ilaihi hajatut talamizi, yang tiada tersentuhlah kepadanya, kepada ma, masalah lah. Yang tiada tersentuh kepadanya, kepada ma, oleh hajat bagi pelajar-pelajar. Pelajar dale kelah tu. Napok dok? Pelajar dale kelah tu. Kelah tu kito wak kelah ni. Kelah Husnus Siyaghah tu kelah mano? Ore kelah mano? Makno tu ore kelah tu. Yo hok berhajat sekali, kadar mano ilmu dio. Napok dok? Kalu lah kelah tu, hok sikit lagi hok tok pehe pun takpo, yo tok sebut. Misalnyo duk kelah 3 deh. Duk di kelah 3. Masalah kelah 4, masalah yang sepatutnya dengan kelah 5, kelah 6 tu, aku tak bubuh lah. Kerana benda tu, orang panggil, takdok berhajat kali. Kelah 3, ya kena reti kadar ning je. Gitu. Nah, dah hajatut talamizi, apa namo? Ma tu minal fawaidi az-zawaidi, daripada faedah-faedah. Daripada faedah-faedah, daripada ilmu hok lebih daripada tu lah. Ai minal qawaidi, fawaidi, daripada faedah-faedah, daripada masalah-masalah lah. Az-zawaidi yang lebih. Yang lebih maksudnya yang lebih apa? Yang lebih daripada ummahati masaili ni. Lebih daripada khulasatu qawaidil balaghah, yang lebih di atas ummahati masailiha. Ha, dah. Nampak tak? Lebih pada tu. Orang panggil benda ni tak perlu lagi kepada orang kelah 3 ni. Nah, orang duk kelah 3 ni, kelah tengoh ni. Buke kelah bawoh, buke kelah atah, kelah tengoh. Bila kelah tengoh, masalah tak bersentuh dengan kelah tengoh ni, aku tinggal dulu lah. Kau temu gitu. Sebab po tu? Sebab tu aku tinggal wuqufan. Sebab po tu? Ya, sebab gapo? Kerana ilat badan tu lagi salakna, yang kedua jamakna, yang tiga tarakna. Sebab po? Wuqufan. Kerano menghenti inda haddil lazimi, di sisi had yang lazim. Benda hok mesti sungguh. Nah, benda hok ibu-ibu, benda hok mesti-mesti ya. Nak taruh situ dia. Nah, hok lebih tu tak kira. Wa hirsan ala awqatihim, dan kerana bertomok ataupun melobo di atas maso-maso mereka itu talamiz. Nah, lobo gapo? An tadi'a, yakni min an tadi'a. Daripada bahaso sio-sio lah iyo ta, iyo maso nah, iyo awqatihim tu. Nah, fi halli mu'aqqadin, pada menghuraikan, mu'aqqadkan, makna mu'aqqadin, makna benda-benda yang disipulkan akan dio. Apa benda yang disipul? Makna benda yang payoh-payoh. Kadei-kadei duk mikir benda tak ada payoh lah no. Tapi duk mikir benda payoh, membawa ada jemu. Membawa ada tokse. Mana reti-reti. Bukan nak reti susoh kalo, nak bara pikir dua tiga kali tak pecah lagi. Lepas tu pegi maso nak pikir ke lain. Pikir reti, kita pikir lain pulo. Pikir pulo reti, kita pikir lain pulo. Ini tak pegi maso ni. Nah, untuk nak dapatkan akan satu-satu masalah. Au talkhisi mutawwalin. Hok tadi masalah kalau benda tu benda payoh-payoh. Au talkhisi mutawwalin ataupun wak khulasah kan akan benda yang panje. Tak lain membersihkan. Mutawwalin, kita ada makna tu benda hok panje-panje. Hok panje dia, kalau panje telajak, ya kena wak khulasah pula. Ya kena membersih pula. Dah, wak cukup siap dah. Wak jadi pise, koyok boleh make gitu. Wak supo haji sedap apa macam tu. Jadi ike sadin. Au takmili mukhtasarin, ataupun mesempurnakan akan mukhtasar, ataf pada takmili ataf pada halli nah. Nah, pada mesempurnakan akan yang dipendek, yang dipendek telajak nak gara kena mikir. Kerana iyo tak cukup. Nok sempurna juga kena buka kitab tu, kena buka kitab ni pun dah. Kena kira, kena takdir, kena heret sini ai. Yakni kena tambah lagi, yakni kena takdir, ni hazaf apa. Jadi banyak perkara pun dah. Dah hazaf ko, dah hazaf ko ni. Jadi nok sempurna tu kena buka kitab lain jugo. Kerana po? Kerana pendek telajak. Hok tadi panje telajak. Mana wak si boleh tu. Hok ni pendek telajak, untuk nok sempurna tu kena mikir pulo. Kena pinje kitab kalau tak ada kitab lah. Fatamma bi. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب.